Ole dadiku, ta kolodate bata patakokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. To bada tarenge pone li'ina Morida Mori Yesu Kristu, beda kata menengi pun kata awalna ngau matua, kata waige sembayang na. Beda kata sembayang. Pamalangi langu taka, o Ama, ba enga nyake pamapodange ne manawaramu a eka gai langu takana tiru toleka ma. O Ama, ba wai korinda ne'e, mapandi noko gai ke pagai ne manawaramu, papoda ma tiru toleka ma. Mono na lua ndi sala bokala ma, apodu ko atemu, lamta apodu na kaina atena ole atapia ma. Namina ne Ama, maka ono aru sakamu. Kua opi mani ngarakuana sala bokala ma, Ama. Daki nengku kana mapande we Ama manu limaku. Namina ne Ama gai kamatada mono kamarengena we li'i manawarana lu limaku. Yako mapande matakata manailo. Kamapande marenge we mono kamapande marawiki li'i manawaramu ne tilu toleka ma. Ina ke sembayang ma, Ama, oro ngarana namare kukur Yesu Kristu, ama pamende ke sembayang. Amin. Ole dadiku, li'ina Morida parengeda ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we: Rapa kamatakana lolo ngau. Tadeke waige walina kitab Masmur kauku a 146-na. Taka na pakananuna ne lodo, tadeke waige walina kitab Masmur 146, mata a ka-4-na. Lunggu ina we li'ina Morida: Bana kamataka koe lolo ngauna, yawe bana kabali tana balina. Ne lodo mema pengu na muandi ngarakua pakabu atena. Ole dadiku pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Na Mikael ata amangunai. Na babu bayo lende kene papawilina, ba ata mabatowa. Walina we banda'i pou awa'ina. Na pawili tetakana mono na dukiwe pana makole tetaka mono ata apangarana. Makole babu bayo na pangarana mono ba ata papatowa na dadi we tuba touna. Akana Mikael na bendala we ate danana. Ba waige patauna atena. Malane touna dana pawesi bawe. Orona na kaweda bana mono na pande domo kainge. Ida ngarakuana we papakuana ne anggaina. Da tutuki tuba tolekana ne paarona. Lapata bana mate ngidi kiwi ida potena awa'ina. Ngarakuwi apa kitange ne papili? Nama pande kanowe ida potengu papalolo denganga duki oro mate? Lunggu ina we ne ate danana. Ne kareduka ate mono patauna ate Mikael kanindo kaiwe aina takana pambulandra. Malane toleka pa dana mandoi mo. Ole dadiku, aina na patekina Masmur. Ne toleka ponu tana dana mandoi mema kiwe. Ngarakuana we awa'ina pakoleda ponu tana, katoko wanda mono pote papakuanda, da iki ngunanda lengana pa aninggene kamate. Aina na we peni kapunggede, angeta na muana, kolo pawena mata lodo, ina kaiwe tolekana pia ne ponu tana. Ne li'i panunga li'i pananggo nawe, inda oro kinawe kapa madauta wanda. Taka na palolo dawe ne aina takana, gaina kandata ta'ika ge ate papangedanda barana we ne da'ya pamanu maradenga. Ole dadiku, ata pande madongge ne tolekanda pa dana mandoi we. Na kondo da ne papangeda patoleka aina takana. Aeta we patatoleka. Nya baina ko meiko da kata kako ge toleka. Kata kataringe, kata kangutuna, meradengani Mori, mono manawarai ole ata piana. Iya lodo, iya lodo. Kakalonga kowe, kata toleka ni ida tuda. Bayana kerit, ne balara mono malede kuana, ne we maringi barana ole ata piana. Ne baina kuana. Lango ne touda kana kabali tana bali kowe, ne tuda atewai pabelida mono ne manawaranda, na toleka we mono na ua we, na dadi we barada ana umbuda. Amin. Beda kata sembayang. Kalada ate langu taka ma, Ama, mamarengenggo ne ina li'i manawarau. Apa nunga mangga, rapa kamatakana we lolo ngauna ata pia. Apa nunga mangga, ne toleka ma ponu tana, mana pagaige we peni kapagede, lengana pawena we mata lodo, mana pamuange. O Ama, ne mapakako kalo katoleka ma. Ngarakuana pote, ngarakuana pakole ma ponu tana. Na mambande we pada meradenga ma, dia na pamatia. Ina kone kalo katoleka awa'ina, Ama. Enga nyage, pamangidi we ne mengewala. Enga nyage patudawa barana ana ma umbu ma, lapata ngarakuana ata awa'ina tidi do. Ne li'i pia pamanawara ma ne lodo, ina ko Ama tako ate dana ma. Gai kama pandege mono kama pawesi, Ama, ama rai kadeke rege bama kako ne tilu tolena. Kua opi mane ngarakuana sala bokala ma, Ama. Oro ngarana na mane mu, oro Yesu Kristu, ama pendege sembayang. Amin. Ole dadiku, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo. Ne bula kangge like we, subscribe we, mono ma paratuge barana ole da wadeka. Ne bata paratuge, ole kaibana bata talarange ne li'ina Morida. Maringina.